Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kepachiniji lapen kethanji pu alam abangke Rita Kramsapi kopi apotsi Jem Hanse APHLC along kedunji ma, laso aputhak si neli pini thanpo lapen pachiniponpo. Lasi Kursing Timung pen inut amonit call recording padopon ateng pulote Rita Kramsapi ke CEM Tuliram Ronghang abong pen Rita Kramsapi asopi si chepachor-etlo lapen hang-etlo pusi pu. Lasi Rita Kramsapi asopi si Rita Kramsapi aphan nangke APHLC asong pen chi-o non pusi kipu pusi Kursing Timung pen than pachinipon. Lasi lason pulote alangli aphrang pen APHLC asong pen chi-o bo pu asonte mesenji. Sitame nonke APHLC asong pini an chinilo Karbi Anglong arat ke. Lasi nonke amuluk tame pini an dolo. Mai meeting rong tin tame APHLC aphan kekroi arat atum kedun atum si ke-onglo. Lasi non abangke Rita Kramsapi ta J I Kathar kejapon APHLC along ke alangli chi-odun pen Jem Hanse kejapon APHLC along dunjuilo. Lasi Jem Hanse kejapon APHLC lapen ASDC atum ke alliance do-etlo mate chingrum-etlo pusi pu. Lasi langdamlo pulote BJP pensi latum ke chingrumpo mate pajirpo pu. Lasi Jem Hanse kejapon APHLC ke Jem Hanse pen pachinipon ateng ke itum ke election thurthe pusi than pachinipon. Lasi election thurthe pulote lake BJP alongsi atum ke tunlappo. Lasi ASDC lapen Jem Hanse kejapon APHLC ke BJP pule ahokdet ta melo. Non APHLC mate J I Kathar kejapon APHLC along monit dopiklo lapen pini an kachini atum si ke-onglo. Laso aputhak alanglitum vote kethakdunji aphansi APHLC abang akimi sengdun-etlo. Lasi langdamlo pulote isi J I Kathar aphan lapen APHLC along keklem kedam atum aphan kelangdun asonsi mandetlo Jem Hanse tame. Athema Karbi Anglong ke foundation day tame ingdeng throksi an pleng-etlo penang pen. Lasi puthot non akimi APHLC keseng puke chelonle penlo. Lasi Jem Hanse tame APHLC asong abangke sengdun-edet nangji pulo. Athema J I Kathar, Angtong Engti, Bikram Hanse lapen kaprek kaprek Central Committee along klemrapet damrapet atum an tame chepadopiklo lapen Karbi Anglong arat tame nonke APHLC aphan kekroi thep abangphu bangphi dopiklo lapen Sixth Schedule lapen kechi kebi aso aphan voter list pen amen nangthan nangji lapen arni dingklui pen kachesong Article 244A mate hemprek tame palongvekpo pusi Karbi Anglong arat aphan than pachinipon bomlo. Lasi Rita Kramsapi tame alangli aphrang pen asopi Tuliram Ronghang abong aphan ning kachehang lapen kache-envekji pulote aphrang pensi alangli APHLC asong pen chi-osi alangli than paklardak nangji pulo. Sitame nonke alangli APHLC aphan kelangrop kelangsedet asonsi nonke mandetlo. Lasi pherangke athengno lam kejaipon ateng ke neliphan APHLC along president arpu nangpekdet laso apotsi neli kachi-o pusi alangli kethanpon. Lasi langdamlo pulote non Jem Hanse kejapon APHLC along ta alangli Rita Kramsapi president mate amei aphu longdunji ma, lasi ilitum Karbi Anglong arat atum lang nangpo. Rita Kramsapi lapen J I Kathar aphan le pangbardamlo pulote J I Kathar along ke alangli ke phodundelang, kacharli punoi lapen alangli kethek ason punoi, J I Kathar along ke phodundelang. Lasi Karbi Anglong arat aphan Sixth Schedule alam kethan cheng pulote J I Kathar tame inutlo lapen kechi kebi aso aphan voter list pen amen thanlap nangji pulote lata inut abangphulo. Lasi Karbi Anglong ke thekser pule ahok dam ta choklo. Lasi politics alam pen ako kachesorsar lapen kacheputot abang kedopo. Sitame Rita Kramsapi ta asopi Tuliram Ronghang abong aphan ning hangvek lapen kedovekji pulote alangli aphrang pensi Rita Kramsapi ta APHLC asong chi-o pen BJP along dunji tame lapen ASDC along dunji tame. Sitame nonke alangli kenang an alam ripdun pen nonke alangli Rita Kramsapi tame J I Kathar aphan kasor sarlok asonsi nangkemandetpo. Lasi lason asai abangke manbedet nangji, anuttin tame. Lasi khei longri aphan karjap, hemprek aphan karjap pulote ilitum tangka poisa langdamde ra, ilitum kaiketa tame, Karbi te Karbi, tribal te tribal, ilitum mathathip pensi ilitum chesongthip nangji. Lasi Rita Kramsapi tame kedamtang apor ke khei longri aphan chesonglo, sitame nonke alangli asopi ajoine alangli APHLC asong mate J I Kathar, Angtong Engti, Bikram Hanse keja APHLC along pen che-odunsi Jem Hanse keja APHLC along dunjuilo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kethan mate kepachini alam abangke Rita Kramsapi asopi ajoine si alangli J I Kathar kejapon APHLC along pen chi-osi Jem Hanse keja APHLC along dunjui pusi Kursing Timung pen tame phone kachingki pen than pachinipon. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kethan mate kepachini alamthe abangke lapu-an vela. Lasi pini video abangke pon sington kokpo, mo arni kaprek lang kuli tum tong thuna, kardom.